Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьтала, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр. А нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, кодкӧд ме тӧдмӧда сёрӧнджык. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Талунсянь миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телефон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. Медводз содтӧй телефон номер асланыд телефоннӧй книжкаӧ да сэсся гижӧй WhatsApp-ын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс фрилансӧн уджалысь, нажӧвитчысь Дарья Киселёва. Видза оланныд, Дарья. Бур лун. Дарья, бӧръя кадас зэв тшӧкыда позьӧ кывны тайӧ кывсӧ, фриланс, да? Гашкӧ, висьтыштан, мый тайӧ татшӧмыс и... Фриланс — тайӧ удалённӧй удж, кодӧс верман уджавны абу офисын ли кутшӧмкӧ рабочӧй места вылын, а гортсьыд. Либӧ ещӧ кутшӧмкӧ другӧй местаӧ, кафеысь позьӧ уджавны, позьӧ суйӧрсаысь. Да, да, хоть кытысь позьӧ уджавны. Главнӧй, мед вӧлі компьютер либӧ телефон. А вот эм статистика весигтӧ, оказывается, мый бӧръя вонас фрилансӧн уджалысьяслӧн лыдыс зэв ёна содіс, гашкӧ, та вылӧ пандемия повлияйтіс ли ещӧ мыйкӧ. Вот унаӧн мӧдісны уджавны фрилансеръясӧн. А тіян уджныд мыйсянь заводитчис и кор? Кыдзи ті решитінныд лоны фрилансерӧн? Менам онлайн-карьера заводитчис примерно во джынйӧн сайын, кор ме петі декретӧ. Ме просто эг кӧсйы суланы места вылас, кӧсйи развивайтчыны, велӧдчыны, зарабатывайтны. Сійӧн ме пройдиті курс, онлайн-курс, и лои SMM-специалистӧн. А кодӧс сійӧ эм SMM-специалистыс? Мый сійӧ вӧчӧ? SMM-специалист — сійӧ морт, коді отсалӧ клиентлы продвигайтны и раскручивайтны бизнес онлайн, вуджӧдны бизнес онлайн, офлайнысь. А тэ кодӧн уджавлін ачыд эськӧ, вот тайӧ уджӧдзыс, кодӧн тэ вӧлін, мыйла вот тэ решитін? Эз-ӧ сідзи просто, наверно, тайӧ вот юрад пыр, вот ме кӧсъя мунны удж вылысь. Ме, но, конечно же, влияйтіс сійӧ, и шуа, мый декрет, ме декретын, сійӧн ме и уджала пока SMM-специалистӧн, но ме планируйта и водзӧ уджавны. А ме потому что творческӧй морт, и медсестра сійӧ, ростыс сэні абу. Вот медсестра, медсестра и эм, да, а тані ростыс эм, и пӧтӧлӧкыс абу, профессиональнӧй пӧтӧлӧкыс, и пыр быдман, если кӧ велӧдчан, конечно. А SMM-специалистыс сійӧ должен зэв бура гижны, копирайтеръяс сійӧ жӧ, да? Тэ школаад бура велӧдчылін, сочинениеястӧ бура гижин? Школаын, да, бура велӧдчылі, сочинениеяс гижлі, изложениеяс гижлі, то есть русский язык менам и коми язык менам бур. Бур, да. И сійӧ тэнӧ отсалӧ, тайӧ ӧнія уджас. Конечно, конечно, отсалӧ, да. И менам творческӧй вот жилкаыс тоже отсалӧ. Ме любита вӧлі рисуйтчыны, мыйкӧ творческӧй удж. И SMM-специальностьыс сійӧ как раз-таки творческӧй удж. Видеороликъяс колӧ монтируйтны, генерируйтны идеяяс, реклама придумайтны, макетъяс придумайтны, макетъяс тайӧ, кодӧс ми аддзам телевизор вылын, да, предложениеяс рекламнӧй. Вот, сійӧ ведь ставыс творчество колӧ, идеяяс. Он жалитӧ, мый мунінныд вот пока ӧні? Ог жалит, мен зэв ёна кажитчӧ. Меным зэв ёна кажитчӧ. Ага. А вот сэтшӧм юалӧм, вот кутшӧм нӧшта удж позьӧ нуӧдны фриланс вылын? Сэтшӧм зэв страшнӧй кывъяс эмӧсь, вот сійӧ жӧ SMM-специалист, копирайтер, веб-дизайнер, миян олӧма йӧзыс тайӧ кывъяссӧ некор на эз кывлыны, да, позьӧ шуны. А кыдзкӧ позьӧ кокниа объяснитны, вот фриланс вылын кутшӧм удж позьӧ нуӧдны? Да уна, вот дизайнер, да, сійӧ шуам. Дизайнер, ставныс, наверно, сталкивайтчылісны сайтъяскӧд, да, мунӧны интернетӧ, пырӧны сайт кутшӧмкӧ вылӧ, попадитӧны. Вот, медым сайтыс вӧлі мича, сайтъяс, уджалӧны дизайнеръяс, сайтсӧ вӧчӧны дизайнеръяс, да, мед сійӧ вӧлі мича. Сэсся копирайтеръяс, но сійӧ, найӧ гижӧны постъяс, текстъяс. Таргетологъяс, Да, сійӧ тоже сэтшӧм, да, кыв. Настраивайтӧны реклама как раз-таки, найӧ настраивайтӧны быдсяма соцсетьясын. СММ-специалист либо интернет-маркетолог, сійӧ вот как раз-таки занимается развитием, да, продвижением бизнес клиентов онлайн. А клиентъяссӧ ті кыдзи корсянныд? Вот сійӧ жӧ, эм сэтшӧм выражение, мый фрилансер сійӧ оз ас вылас уджал, а заказчикъяс вылӧ уджалӧ. Тіян вот кыдзкӧ на, кыдзи заводитчис? Ассьыныд медводдза клиент, вот заказчиктӧ помнитанныд, мый вӧчитныд? Конечно, помнита, да. Ме медводдза клиентӧс аддзыны, заказчикӧс, ме гижи зэв уна письмӧ, коммерческое предложение сідзи шусьӧ. Сэсся аддзи, уджалі 6 тысячаысь, сійӧ зэв донтӧм, вӧчи став спектр услуг, и фотографируйті, и постъяс гижи, реклама настраивайті, вӧчи ставсӧ. А сэсся, вот кор зарекомендуйтан асьтӧ кыдзи бур специалист, вот сэки тэ дорӧ кутасны обращайтчыны асьныс. А ті вот, фрилансеръяс, кутшӧмкӧ платформа вылын ассьыныс уджъяссӧ предлагайтӧны или напрямую позьӧ петны заказчик дорас? Позьӧ, эм и платформаяс, телеграм-каналъяс эмӧсь быдсямас, абу сайтъяс, а, ну да, платформа HeadHunter, например. Позьӧ. Да, вот сэні позьӧ. А ме ог корсь, потому что менӧ асьныс клиентъяс корсьӧны нин, потому что сарафанное радио уджалӧ, Сыктывкар дзоля, то есть ме дорӧ сразу обращайтчӧны напрямую. Тіян, артмӧ, заказчикъяс сӧмын Сыктывкарысь или кытысь? Не только, да. Менам постояннӧй заказчикъяс сыктывкарса, потому что ме ветлӧдла и снимайта контент, фото, видео вӧча. Но эм и разовӧй проектъяс, кӧні ме уджала и, кыдз шусьӧ, дзик удалённо, да, мӧд каръясысь. И даже Турцияысь менам вӧлі заказчица. Заказчица. Да. А пыр ӧтияс сійӧ жӧ или разнӧйяс? Абу, ме уджалі уна ниша: косметология, сёян-юан сійӧ, магазин орехов, магазин одежды. Сувенирная продукция. Сувенирная, да, продукция, кинезиолог. Зэв... Да, позьӧ. Паськыда уджалны. Да, паськыда. Зэв уна возможность сетӧ тайӧ уджыс. Да, кытчӧ вот сьӧлӧмыд кыскӧ, сэтчӧ и позьӧ мунны. Вот мен тайӧ ставыс близко вӧлі, и ме сійӧ и выберті. А вот унаӧн чайтӧны, мый фриланс вылын сійӧ сэтшӧм лайтовӧй удж, тэ верман узьны зэв дыр, чеччыны лун шӧр бӧрас, а сэтӧн некутшӧм начальство абу, пуксьыны, мыйкӧ сэні ноутбук вылын уджалыштны кутшӧмкӧ за границаын, шуам, саридз дорын ли, океан дорын, да, пальмаяс улын. Збыль-ӧ тайӧ тадзи? Фриланс, но на самом деле сійӧ сьӧкыд, потому что колӧ лоны зэв ёна самоорганизованнӧй, самодисциплинированнӧй, медым аслад рабочий деньсӧ планируйтны, потому что, но, кымын тэ уджалан, сымын даже и заработайтан. А если кӧ тэ кутан чеччыны 12 часын, например, да, и уджавны 2 час, нинӧм... Нинӧм оз артмы. Да, нинӧм оз артмы. Поэтому ме вот чечча 8 часын и заводита, менам полнӧй рабочий день. 8 часӧн да 6 час рытӧдз. Вот. Даже унджык уджалан, чем обычнӧй, шуам, нывбабаяс 9-сянь 5-ӧдз уджалӧны офисъясын ли. Да, а первойсӧ вообще лун-вой уджалі, потому что опытыс эз вӧв, эг вермӧ организуйтны аслам, да, уджалан кадсӧ. Колӧ велӧдчыны тоже. Колӧ велӧдчыны, да, потому что вроде бы уджалан, уна уджалан, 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 а уджыс оз мун, потому что неорганизованнӧй рабочий день. А вот кор ставсӧ организуйтан по полочкам, да, ӧні ме тайӧ вӧча, там через час ме тайӧ вӧча, сэки кокньыдджык. А вот сэтшӧм ещӧ нӧшта юала. Кор тэ уджалан гортын, сэки процессыс кыдзкӧ мӧд ногджыка мунӧ. Сэні тэ ёнджыка отвлекайтчан, да? Вот, шуам, офисын тэ пукалан, ассьыд уджтӧ вӧчан, и сійӧ быттьӧкӧ ньӧжйӧ веля ставыс мунӧ. А гортын тэ отвлекайтчан, тэ юан чай, включитан телевизор, пыралан соцсети. Да ещӧ на кок улад челядь вермасны, да, гартласьны. Вот сійӧ ставыс тайӧ дӧзмӧдӧ, кыдзкӧ крукыштӧ тіян, вот, кежӧдӧ уджсьыс. Да, конечно. Менам рабочий кабинет — тайӧ кухня. Ме тупкыся, менам локтӧ, ыджыдджык нылӧс нуӧ садикӧ, локтӧ няня дзоляджыксӧ няньчитны, а ме тупкыся кухняын, менам сэні эм пызан, менам эм сэні би, то есть меным удобно уджавны, менам эм холодильник, ме верма сёйыштны, юыштны, да, медым не уна отвлекайтчыны, да, и А если кӧ совсем вот невмоготу, да, челядь котралӧны, да, ме верма мунны кутшӧмкӧ кафе, пуксьыны, наушник пельӧ и уджала, пока оз вӧтлыны. А сэтшӧм кафеяс миян Сыктывкарын эмӧсь, кӧні позьӧ вот локны, местаяс, да, уджавны, пуксьыны, или любӧйлаын? Да, любӧй, любӧй. Лэдзасны, да? Лэдзасны, лэдзасны, и с пониманием относитчыны. Ага, ещӧ на и Wi-Fi-тӧ вермасны, да, сетасны, да? Да, ага, да. Миян то юалӧм воис медводдза, миян видзӧдысьясянь да радио кывзысьясянь. А онлайн-курсыс дона сувтіс, тіян медводдза онлайн-курсыс, и деньга тырмас-ӧ пӧ пенсионерлы сійӧ прӧйдитны? Первой менам курс ме мынті 6000. Медбӧръя курс, кодӧс ме прӧйдиті, уже 40 000. То есть заводитны, ме заводиті, 6000 мынті, и примерно, наверное, 2 недель мысти ме окупиті нин. Всё. Потому что ме аддзи сразу клиентӧс, ну, кыдз бы эг сразу, а первой уна письмӧ гижи, конечно, но кор аддзи клиентӧс, сразу же сійӧ окупитчис. Вот. А вот тайӧ онлайн-курсъясыс, сійӧ жӧ кутшӧмкӧ йӧз сетӧны, кодъяс, например, важӧн тайӧ фрилансас, да, тайӧ быть колана курс, быть колана курсъяс, сійӧ курсъястӧгыс аслыд тэныд оз позь заводитны тайӧ уджсӧ? Но, наверное, позьӧ, но лоӧ сьӧкыдджык. Потому что кор тэныд вот тайӧ курссӧ вӧчӧны, да, тэ как протоптанная дорожка быттьӧкӧ, да, вот тэныд ставсӧ раз петкӧдласны, кыдзи вӧчны бура, медым точно аддзыны клиентӧс, кыдзи вӧчны уджтӧ бура. Вот. Поэтому ме думысь, колӧ мунны не оз кӧ аслыд удж, ой, велӧдчыны, колӧ мунны курс прӧйдитны. Тӧдысь йӧз дорӧ, да, тӧдысь йӧз дорӧ, коді шыӧдчыны, найӧ велӧдасны. Да, да, нуӧдасны результатӧдз. А мыйла сэтшӧма ценаыс торъя, шуам, 6000, да, и 40 000? А потому что тайӧ популярнӧй зэв лои. Вот, да, сійӧ лои популярнӧй, и, ну и, конечно же, зависит компетенция эксперта, то есть коді велӧдӧ, да, кутшӧм сійӧ, бур ли, лёк ли. Кутшӧм, эмӧсь, конечно, наверное, ӧні тоже не второсортнӧй курсъяс, коді там 5-6 тысяч, да. Но как начало, ме думысь, позьӧ и донтӧмджык, донтӧмджык, да, заводитны. Ну вот ме ведь заводиті и ничего. Да, и ничего, да, и уджала. Да, ещӧ ӧти-то комментарий локтіс Ксения Кармановасянь. А декрет, кыдзи ми ставӧн тӧдам, тайӧ абу шойччан отпуск, челядькӧд пукалігӧн пыр уна кад мунӧ гортса уджъяс вылӧ. Мыйта кад суткинас босьтӧ тайӧ уджыс? Но ме гӧгӧрво, гортса уджыс босьтӧ или всё-таки фрилансыс? Но тэ шуин, фриланс, и 8 часасӧ. Да, но ме вот, кыдз ме аслым организуйті уджалан кад. 8-сянь 6-ӧдз. Да, сэсся ме вӧча став гортса уджъясӧс. Ага. Но вӧвлі менам кад, кор ме нинӧм эг успевайт. То есть ме уджалі, только уджалі, уджалі, челядь бӧрдӧны, да, сёйны нинӧм, да. Ага. Вот. Верӧс дӧзмӧма, да? Верӧс дӧзмӧма, да. Сэтшӧмыс тоже вӧвлі. Но ме вот, да, ме сійӧ шуа, колӧ кужны организуйтны рабочӧй кад. Но сійӧ со временем, со временем, конечно, конечно. Потому что если кӧ кутан пыр тадзи уджавны лунӧ-войӧ, зэв ёна мыдзан, зэв ёна мыдзан. Даже эм сэтшӧм понятие, кыдзи эмоциональное выгорание, да, коді тадзи уджалысьясыс лунӧ-войӧ уджалӧны, сутками, например, выходнӧйястӧг, и сэсся налӧн, да, тадзи депрессия, срывъяс. Депрессия, да. Наверное, став фрилансерлӧн вӧвлі сэтшӧм. Дзик ставныслӧн, потому что кор он вермы организуйтны кадсӧ, кор босьтан уна-уна проект, кажитчӧ, да ме ставсӧ верма, а больше ресурсыс больше нинӧм вылӧ и оз тырмы. Оз тырмы, да, да. Только уджалан компьютерын да телефонын, ну, тадзи, сійӧ зэв сьӧкыд. Поэтому меным кажитчӧ, колӧ грамотно распределяйтны рабочӧй кадсӧ, да, да. А ми ӧні косталам неыджыд реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд, ми сэсся водзӧ заводитам, продолжитам сёрни. А ме казьтышта, ті верманныд сетны ВКонтакте «Юрган» лист бокын ассьыныд юалӧмъяс миян талунъя гӧсьтлы. Телеэкран вылын эм QR-код, код отсӧгӧн ті верманныд индыны сы вылӧ да петны «Контакт» лист бок вылӧ да гижны. Таысь кындзи, миян эм WhatsApp номер, сы отсӧгӧн тшӧтш позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс. А ми водзӧ нуӧдам сёрни Дарьякӧд. А вот, Дарья, овлӧ сідзи, мый вот тэ босьтін заказ, шуам, да, мортсяньыс, уджалін, уджалін, уджалін тӧлысь чӧж, а артмис сідзи, мый тэныд эз мынтысьны. Ылӧдлӧны оз. Да, ылӧдлӧны, овлӧ и татшӧмыс. Колӧ, вообще совет сета, если кӧ уджаланныд онлайн на фрилансе, пыр колӧ составитны договор. Но сійӧ оз ставныс согласитчыны. Но договорсӧ колӧ составитны. Потому что ылӧдлыны вермасны. Менам вӧлі сэтшӧм ситуация, кор ме тӧлысь чӧж уджалі проект вылын, но заказчикыслы эгӧ ми гӧгӧрвоӧ друг друга. И эз кажитчы уджӧй. А ме тӧлысь чӧж уджалі, кадӧс ассьым тратиті сы вылӧ, а сійӧ шуис, а ме ог кут мынтыны. Всё. И эз мынты. Да, эз мынты. И он вермы докажитны, мый вот договорыс эз вӧв. Потому что договорыс эз вӧв, конечно, да. А ті договорсӧ частӧджык быттьӧкӧ? Частӧджык, да. Вот постояннӧй клиентъяскӧд менам договор, а кор клиентыс одноразовӧй, кыдз шусьӧ, да, но сэні смыслыс кыдз бы абу. Хотя колӧ. Колӧ, хотя да. Колӧ, ага, да. Миян бара комментарийяс локтісны. А мый бурджыка вердӧ, медицина али фриланс? Ме ассьым уджӧс основнӧйӧс зэв ёна радейта. Но ме просто ог аддзы сэні ростӧс ассьым. А фрилансын сэні ведь пӧтӧлӧкыс зарплатаыс абу. Вот кымын тэ уджалан, да, кутшӧм проектъяс тэ босьтан, кутшӧм тэнад должность, ведь пыр колӧ велӧдчыны. Ме первойсӧ велӧдчи, вӧлі просто аккаунт-менеджер, SMM-специалист, да, просто ведиті аккаунт Instagram. Сэсся ме велӧдчи маркетологӧ, сэсся ме велӧдчи project управляющий онлайн-школы. И кыдзи должностьыс быдмӧ, сідзи и зарплатаыс быдмӧ. Поэтому тайӧ вопрос вылас ме, наверно, ог вермы ответитны. Ага. Мен кажитчӧ и тайӧ, и медсестра, и SMM фриланс уджыс. Зэв ёна кажитчӧ. А кымын вот медся, гашкӧ, тайӧ лыддьысь абу, дерт, оз кол юасьны, а медся ыджыд сэтшӧм суммаыс тіян кутшӧм вӧлі, уна клиент тіян вӧлі, кор сійӧс нуӧдінныд? Ме висьтала первой, да, первой клиент менам вӧлі 6 тысяча, сэсся ме донсьӧді 15 тысяча, сэсся ӧні ме ог босьт нин 20 тысячаысь этшаджык, да. И татшӧм проектыс, да, татшӧм аккаунтыс вермас лоны нин неӧтик. Вот, например, колян гожӧмнас ме нуӧді вит проект, и буквально пара тӧлысьӧн ме чукӧрті путешествие море вылӧ став семьялы, нёль мортлы. Артмис. Артмис, да, да. Ну, наверно, ёна мыдзинныд, кор сійӧ Ёна, зэв ёна мыдзи, да, да. Поэтому ме сы бӧрся сымында проект ог босьт. Вот три-куим максимум. Медым и овнысӧ кадыс вӧлі, и уджавны кадыс вӧлі. Но плюсъяс йылысь ми быттьӧкӧ сёрнитыштім нин, да, мый тайӧ позьӧ водзӧ развивайтчыны, бур сьӧм нажӧвитны, а минусъясыс эськӧ кутшӧм тайӧ уджас? Тырмытӧмторъясыс кутшӧмӧсь? Тырмытӧм. Но а ме даже ог тӧд. Ме даже ог вермы висьтавны, потому что меным минусыс абу. Абу. Меным минусыс абу. Ага. Меным кажитчӧ. Сійӧн и уджыс артмӧ, наверно, да? Наверно, да. Ага. Да, меным зэв кажитчӧ. Да, и вот сэтшӧм ещӧ сэтшӧм колана юалӧм миянсянь. Колӧ мынтыны налогъяс тайӧ уджалысьыслы. Кыдзи асьтӧ оформитны позьӧ? Самозанятӧйӧн или ИП-ӧн? ИП, кыдзи татын колӧ оформитчыны? Ме оформлен как самозанятӧйӧн. Да, ыджыд проектъяссӧ босьтӧны только ИП либӧ самозанятӧйӧн, потому что найӧ ставныс мынтӧны налог, и кыдз бы тэныд колӧ тоже. быть колӧ мынтысьны. Да, если кӧ тэ уджалан дзоля проектъяс вылын и босьтан неыджыд заказъяс, ме думысь, сразу оз ков прям регистрируйтны самозанятӧй либӧ ИП, либӧ ООО, да. Первой уджыштны, видзӧдлыны, а сэсся думыштны, колӧ ли оз. Вот. А вот сійӧ кӧ зарегистрируйтан, сэні артмӧ и отпускнӧйясӧн вермасны мынтыны, и больничнӧйяс мынтыны, да? Да, ыджыд проектъясын вообще и больничнӧйяс, и отпускъяс сетӧны. Ставыс официально, ставыс легально. Мукӧд школаяс, бур школаяс, даже весиг тэ ведь, найӧ лицензированнӧйӧсь, найӧ ведь сетӧны даже диплом государственного образца. Вот менам эм. Тіян, да? Менам эм, да. Но водзӧ вот тіян кутшӧмкӧ курсъяс ещӧ кӧсъянныд на прӧйдитны, тіян эм кутшӧмкӧ планъяс? Конечно. Или ставыс нин тіян тӧдмалӧма? Тайӧ уджас фрилансас, именно SMM, Инстаграмын колӧ пыр следитны трендъяс бӧрся, обновлениеяс бӧрся, пыр колӧ велӧдчыны, потому что если кӧ тэ он велӧдчы, тэ сулалан, топчешься на месте. Колӧ велӧдчыны пыр. Обновляйтны знанияяс, медым быдмыны профессионально. Быть в ногу со временем, рочӧн кӧ шуны, да? Да, да. И сэтшӧм уджалысьяс дорас кыдзкӧ на ёнджыка шыӧдчӧны, да, конечно, заказчикъясыс. Конечно, да, ставныс видзӧдӧны, кутшӧм тэнад портфолио, да, мый тэ помавлін, кутшӧм курсъяс помавлін, кодлысь курсъяс тэ помавлін, кутшӧм онлайн-школаын, тайӧ ставсӧ видзӧдӧны. Отзывъяс тэ йылысь гижӧны жӧ кыдзкӧ? Конечно, став отзывсӧ позьӧ менам Инстаграм аккаунтын видзӧдны, сэні менам и уджъяс, и кодкӧд ме уджалі, и менам даже актуальнӧй, кӧні ме петкӧдла, кыдзи уджавнысӧ оз позь, кор вот менӧ ылӧдлісны, вӧлі сэтшӧм. Но сійӧ сэтшӧм опыт, коді, наверно, колӧ жӧ, мед морт... Колӧ жӧ, конечно, да, да. А тайӧ уджас вообще конкуренцияыс ыджыд-ӧ? Уна миян ӧні бӧръя кадас лоис фриланс вылас уджалысьясыс. Качественнӧйыс абу, качествоыс... Вот, конкуренцияыс, конечно, ыджыд, но бур специалистыс этша. Велӧдчыны, кыдз бы шуан, каждый второй, но бур специалистӧн, коді сэсся водзӧ мунӧ, водзӧ велӧдчӧ, сійӧ, найӧс этша. Этша. А кыдзи казявны бур специалистсӧ? Тоже сійӧ жӧ отзывъяс серти? Сійӧ жӧ отзывъяс, да, конечно, если кӧ тэ бур специалист, тэнӧ просто советуйтӧны, тэнӧ корӧны, асьныс корӧны клиентъясыс. Передавайтӧны, сарафаннӧй радио. Да, сійӧ мича бура уджалӧ. Да. А быд мортӧ вермӧ лоны фрилансерӧн? Но ме тӧда, мый эмӧсь йӧз экстравертъяс и интровертъяс. Быттьӧкӧ фрилансӧ пӧ ёнджыка мунӧны найӧ, коді экстравертъяс, коді радейтӧны ӧтнаныс уджавны, некутшӧм мед йӧз гӧгӧрыс эз вӧвны. Ті асьныд кутшӧм морт? И, ну, вот быдӧн вермӧ эз уджавны? Ме зэв ёна любита уджавны йӧзкӧд. Меным кажитчӧ, да. Но ме думысь, вот, ставныслӧн эм кутшӧмкӧ талант. Кодкӧ рисуйтчӧ мича, кодкӧ гижӧ мича. Да, талантыс эм ставныслӧн, колӧ просто восьтны. И тайӧ талантсӧ позьӧ пырӧдны вот как раз-таки онлайн-сфераӧ. Ме думысь, быд морт вермас лоны фрилансерӧн и уджавны. Если главное желание мед вӧлі. Только вот желание. А тэ уджалан нӧшта на и онлайн-школаын, да? Кутшӧм удж сэні тэ нуӧдан? Кутшӧмкӧ наставническӧй удж, отсалан сӧмын на локтӧм йӧзлы, тіян дорӧ локтӧм йӧзлы? Да, ме уджала ыджыд проектын, онлайн-школа «Маршак» сійӧ шусьӧ. Ме нуӧда наставничество. Ме дорӧ локтӧны йӧз, кодлӧн вот с нуля, только с нуля, только на заводитісны не уджавны, а велӧдчисны, и только на вот пырӧны профессияяс, да? И ме наяслы отсала тӧлысьӧн заработайтны деньга, да, деньга. И вот тайӧ и шусьӧ наставничество. Ме прям петкӧдла, кытчӧ, кыдзи, кутшӧм клиент колӧ корсьны, кыдзи клиентсӧ колӧ корсьны, кыдзи сёрнитны клиентыскӧд, кыдзи уджсӧ вӧчны бурджыка, кыдзи артмас, ну, медым бура артмис. Вот, да. Сэтшӧм удж, да, сэтшӧм. А, но ме тӧда ещӧ, мый фриланс, кор локтӧны йӧзыс, найӧ зэв думайтӧны, мый вот ме ӧдйӧ нажӧвита сьӧм, менам ставыс ӧдйӧ артмыны кутас, и унаӧн оз выдерживайтны, заводитӧны, но сомневайтчыны ли мый ли, мыйла ме татчӧ локті. А мый эськӧ колӧ, медым вот мортыслӧн кыдзкӧ вот артмис кутчысьны вот тайӧ профессияас, фрилансас? Шуа сідз, мый кодкӧ пырӧ профессияас вот стремительно, да, там, велӧдчис, и сразу всё, ставыс артмӧ. Вермас сідзи, а кодкӧ вот полгода вермас раскачивайтчыны, там, босьтны ӧти заказ, сэсся мыйкӧ оз артмы, и всё, и пуксяс, ой, оз артмы. А кутчысьнысӧ отсалас, наверное, но тоже, конечно, желание. Если тэ кӧсъян, если тэн кажитчӧ тайӧ уджыс, мыйла тэ сэні кольччан. И колӧ уджавны дыр и уна. Да, да, колӧ уджавны уна, да. Сійӧ интернетын петкӧдлыны, вот, кык час уджыштін, да, пляж вылын куйлыштан. Абу сэтшӧм. Тайӧ абу фриланс йылысь, тайӧ тайӧ мыйкӧ мӧдтор, да? Мӧдтор, да. Тайӧ мыйкӧ мӧдтор. Миян там бара юалӧм ещӧ ӧти воас. Дарья, ыджыд чолӧм, зэв нимкодь аддзыны тэнӧ телевизорӧд. Висьтышт, кытысь тэ да кодӧн кӧсйин лоны ичӧтнад. Думайтлін эн, мый лоан фрилансерӧн, сэтшӧм кывъяс эськӧ эз на вӧвны. Да, да. Ме овлі Висер сиктын, Кӧрткерӧс районын. Ичӧт дырйи ме кӧсйи лоны дизайнерӧн. Дизайнерӧн ме кӧсйи лоны, но сиктса олысьяслӧн, наверное, тайӧ кывйыс вообще эз тоже на слуху вӧв. Менӧ шуисны: Даша, мунан медсестра. Вот ме и муні, вот ме и медсестра. А ӧні ме ассьым творческой жилкаяс как раз-таки и перйи, и как раз-таки уджала творческой удж вылын. И мне кажется, зэв. Скажите, да, ещӧ тӧдтӧг юалам. Бара Ксения Кармановасянь. Мый ёнджык сьӧлӧм выланыд воӧ, основной уджныд али выль профессия? Но та кузя ми сёрнитыштім нин, да? Да, но кык нин да. А быдторйын эм плюс и минус, но век жӧ кодар уджас плюсыс унджык? Щас висьтала. Плюсыс абу унджык, а плюс офисная работа, абу офисная, вот, например, медсестра, да? Менам эм определённый график. Меным сетісны тӧлысь кежлӧ график. Тэ уджалан сэки, сэки, да? Всё, ме муна удж вылӧ. А тані тэ ачыд аслыд кӧзяин, тэ ачыд аслыд график составляйтан. И опять же, сійӧ сёрниыс воӧ, мый колӧ лоны самоорганизованнӧйӧн. Потому что если кӧ тэ кӧсъян заработайтны, колӧ уджавны. А не чеччыны, опять же, 11 часын. 11 часын, да. Ага. А вот ещӧ юалам. Тэ ачыд сиктса морт, сиктын быдмылін, олін, а сиктас тадзи позьӧ уджавны? Конечно. Сиктса йӧзыс вообще локтӧны тіян курсъясӧ велӧдчыны? Конечно, ставныслы позьӧ. И позьӧ кӧть тэныд 14 арӧс, кӧть 41, кӧть 65. Миян курсын вӧлі женщина, сылы вӧлі, по-моему, 60 лет, наверное, вӧлі. И велӧдчис, да? Да, да, успешно помаліс, успешно уджалӧ, уджалӧ копирайтерӧн. Вот сылӧн артмӧ вӧлі гижны. И вот уджалӧ блогерлы, гижӧ постъяс. 60 арӧс. Позьӧ любӧй, и челядь даже весиг вермас. Челядь, конечно, челядь. Челядь мый вӧчас. Если кӧ эм кутшӧмкӧ, вот, кужанлун дизайнерскӧй, да, вот мича картинка вӧчны, да, вот вкусыс эм, да, челядь, 14 арӧса челядь вермас визуал ленты вӧчны. Ну, конечно, сійӧ колӧ уджав, ой, велӧдчыны, велӧдчыны, сійӧ ставыс артмас. Ме думысь, ставыс артмас. Да. А ӧні вот бӧръя кадас ещӧ ме казялі, уна сэтшӧм велӧдысьяс петӧны онлайн, бурдӧдысьяс кутшӧмкӧ онлайн курсъяс нуӧдӧны, кутшӧмкӧ диагностика онлайн. Наясӧс позьӧ шуны фрилансеръясӧн али оз? Репетиторъяс, вот шуам, коді онлайн курсъяс нуӧдӧны. Репетиторъяс, конечно, конечно. Сійӧ тоже фрилансеръяс. Да, да. Наясӧс позьӧ тоже шуны. Наяс, кыдзи шуны, продвигайтӧны асланыс услугаяссӧ через интернет, соцсетьяс. А вот врачьяс тоже. Ну, конечно, конечно, да, если тая вот врач, да, эксперт в своей теме, да, сійӧ вермас лоны блогерӧн, да, и как бы опять же продвигайтны ассьыныс услугаяс через Инстаграм, конечно. Сэтшӧм возможностьыс, профессияясыс паськалӧны фрилансас, да? Конечно, да. А и водзӧ вылӧ ті чайтан, фрилансыс кутасны развивайтчыны, кутшӧм вообще аскиа луныс тая уджыслӧн, йӧзыс унджыкӧн кутасны пырӧдчыны? Ме думысь, да, потому что тая зэв популярнӧй, зэв популярнӧй и, наверное, интереснӧй, уджыс тая интереснӧй. И возможностьыс действительно паськӧдӧны. Ме думысь, да, кутас развивайтчыны. А асьныд он кӧсйы Сыктывкарысь кытчӧкӧ мӧд карӧ вуджны или суйӧр сайӧ вуджны? Тая уджыс ӧд позьӧ быдласянь. Збыльысь кӧ, меным зэв кажитчӧ Сыктывкарӧ овны. Вот прям кажитчӧ, и муннысӧ ог кӧсйы, ог кӧсйы. А водзӧ вылӧ, мый, гашкӧ, кутшӧмкӧ выль ещӧ тшупӧд ті кӧсъянныд велӧдчыны, развивайтчыны, мый кӧсйин бы видлыны? Так, ӧні ме проект управляющий, сэсся позьӧ, конечно, видлыны ачымӧс продюсерӧн. Ага. Сэні продюсер онлайн-школы. Сэні, конечно, зэв уна эм нюансыс. Да, нюансыс, конечно. Но тоже колӧ велӧдчыны. Он полӧ выльторъясысь? Ог. Он, да? Ага. А тіян тая вот фрилансас уджалӧмыс быттьӧкӧ отсалӧ перебороть страх. Даже ті миян талун студияӧ локтінныд, ті тоже бара кутшӧмкӧ неыджыд воськов вӧчинныд, да, перебороли себя. Конечно, да. Меным кажитчӧ отсавны йӧзлы. Да, потому что среднестатистический предприниматель накыс сійӧ тӧдӧ, мый колӧ вӧчны, медым вот петны онлайн, а ме наяслы отсала. Зэв ыджыд аттьӧ, Дарья, мый волінныд миян дорӧ, аддзинныд кад асланыд графикын. И став бурсӧ тіянлы и сиам. А ме казьтышта, миян студияӧ воліс фрилансер Дарья Киселёва. Аски веськыд эфирӧ петас менам уджъёрт Алёна Терентьева. Сы дорӧ воас Елена Витальева, коді висьталас, кыдзи да мыйсянь колӧ заводитны ас вылӧ уджавны. Миян эфир помасис, миянсӧ чайтӧй тіянкӧд. Став бурсӧ.